Tong phano, nung jesik neta gosoi tong phano, nini nukhung wo BA pass, MA pass lekha pore mani si kwrwi hing khe, nung chakri manai hing ta asa di takhu bukhurok. Nung rajniti khaimani sathe sathe, nini bwsa bwtwi busuk bwthai rokno porasona khainani bo chesta na bai ja di takhu bukhurok. Abo se ang nini thani abedan khaimani. Porasona khai di, lekha rwng di, oboisoi chakri mai thangnai. Tamo jeba sorkar chakri rwi tongmani, nini GRBT chakri rwmani, abo kuno party ni kuno omo de tong. Je kwrwng bono mano takhu bukhurok. Abo nang ani tongmani, jeba CPM khe omo hai khaliya. Ani 10323 je chakri namani, kendro ni nirdesh mutabek chakri roliya. Hai wngwi se borok chakri pai thango. Jeba Bamfront, omo BJP sorkar sathe sathe phaimani pore o BJP sorkar no chakri 10323 no chai pai hwnwi borok opoprochar khaio. Omo chini bul ya. CPM Manik Sarkar ni bul se takhu bukhurok. Boni bagwi chwng bujini nango, seba dophani bagwi kaham khainai, seba dophani bagwi, dophano suson khainai, abono sibaini nango takhu bukhurok. Borok saboni chesta kha CPM rok, Tipra Motha bai BJP rok IPFT aswk bulaimani, tamo khe kisi sani bising hakhe halai paima, borok jonogonno thokogani chesta nao. Chwng sanani nango, Congress bai CPM bwswk jora twi wnglaikha, sida sibai takhu bukhurok thwi kwlai laikha, thwi kochok laikha, Papai Saha no buthar laikha nirbachon ni bwskango, Robi Liton no buthar laikha, aro Sonkholani, ani parani Sonkholani, Kalpana Jamatia no, Sramjit, Sramjibi CITU Sonmilon hwnwi Andhra Pradesh Visakhapatnam no tlang thangwi buthar tei phaikha, kuno boni amo kwrwi. Takhu bukhurok. Nini nuk tongmani amle, Kalpana Jamatia, aro Sonkhola parani si, bo hajwk sokha Khajur para o. Takhu bukhurok nirok sala hang khe biswas khai ang nai. Kintu phang phang Kalpana Jamatia no oro Ompi theke tlang thangmani Andhra Pradesh CITU Sonmilon no. Kwthwi si twi no phailai si belai boni kuno bichar kwrwi. Tobo si tabok CPM rok sawi tongo. Chini Bangla bai kaisa samani hai churer maire gola boro hwnwi hwnmani hai ta. Sikok ni buma si kok kotor kotor sawi tongo takhu bukhurok.